E boukou pasian e bann personn konn mwa isi. E ena ki zot trouv mwa lor Facebook, mo fer bann video, tou sa. E pou enn sel mision, pou kapav sap lavi dimoun. E nou finn koz lor fondasion, nou finn koz lor bann servis de OMCA, zordi kot OMCA ete. Mwa, antan ki ti frer, enn ti frer de lafami de OMCA, e mo finn trap sa mision la tre, tre for, parski enn mision ki li pou amenn mwa pa selman isi, me dan lodela, nou krwar ladan. E se pou sela, enn mision, e sa bann lane ki mo dan OMCA la, ki mo finn get boukou pasian devan mwa, boukou pasian soufer, e sakenn so difikilte, sa finn amenn mwa plis dan lemond kot mo trouve ki ninport ki ler enn dimoun li kapav desede. Ena bann dimoun ki pena okenn malad, me zot mor, zot desede. Alor, nou pa bizin atann malad pou trouv lamor. Lamor, enn zafer ki toultan nou bizin rapel. Nou bizin rapel sa toultan parski pou mwa, mision, kan mo trouv enn pasian vinn get mwa, mo mision se sap lavi dimoun. Evit sa lamor la. Nou, malgre li pa dan nou lame, me nou sey fer maximum pou sa pasian la. E sirtou kan enn pasian pa reisi, nou pa reisi dan sa mision pou sap lavi sa enn pasian la, li pez extra lour dan nou leker sa. E sa, li sanz nou, li sanz nou leker, li fer nou rapros avek, pou get pli boukou pasian. E pli inportan, servis de OMCA, nou pa pran boukou letan osi. Vit fe, OMCA, nou pa'nn koz dan OMCA India. OMCA India, zordi, lor kote servis, li one of the best ki nou finn plase. Malgre nou enn Morisien, e sa fer loner, sa fer enn fierte ki zordi nou, OMCA, li pe donn servis dan bann pli gran lopital ki ena dan Lenn. E nou ena bann, plizier lopital an Enn ki zot pre pou investir a Moris dan le sistem de healthcare. E se nou lame ladan, se enn Morisien ki finn koumans sa mision la, e zordi, mo finn trouve ki, par lagras Bondie, boukou laport finn ouver, internasional, boukou biro nou finn ouver dan Lafrik, e nou ena kontak, zordi, kan nou pe koze, nou kapav met lame partou pou sap lavi dimoun.